Berhasilnya. Siang. Oh, betul itu. Kopi ya, Bu? Cek, aku tadi ngeliat cewek cantik nian, Cek. Wah, bener bae, Cek Medi. Oh, ini dak cabe nian, Cek. Oh, ini serius aku ni ngomong. Ngajak cewek dio, Cek Pajar, tapi dak ngajak kito. Payah nian kawan cak dio ni dak, eh. Lah lamo be kito bekawan tapi dak ngajak-ngajak men ado lokak lemak. Bukan cak itu, Cek Pajar. Aku ni ngeliat dak sengajo. Ai, kecik nian caro kau ni bekawan dak, itu dak bagi-bagi ni. Awak itu bukan teliat be, dak galak bagi be kau ni. Be, amen dio tadi nengok aku pasti galak dio. Salah kau nian, Cek Nando. Ngapo kau sakit perut tadi? Ai dah, aku nak cerita. Tadi nemu cewek aku. Ai dah, aku payahlah nak beset ini. Cerita apa ni, Cek? Wah, siapa nama? Kenal ke? Nemu cewek, ai dah, cantik nian. Ai, bener bae, Cek, nemu cewek. Nian lah, namonyo Fatimah. Ai, Cek, Fatimah. Cek aku dulu, mantan dulu, ya dak, eh? Iyo, iyo. Ah, iyo, terus gitu. Fatimah tu banyak, bukan siko. Woi, cak mano kalu kito ni, kito dekati be apo cewek tadi? Aku tau tadi, aku nanyo. Kau tu taunyo tau apo, tau rumahnyo apo, tau apo? Ah, dak jelas nian kau ni. Ayah kau ni ngomong tu yang bener-bener. Rumahnyo maksud aku ni, lolo. Ya sudah, malah tau, kito datengi be rumahnyo, teko kamarnyo kito datengi, No. Laju, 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 laju ke. Eh, laju, laju. Agek dulu. Eh, ngapo, Cek, kagek? Ini musim dingin, laju kela, No. Agek bae, agak dalu. Ai, dah lemak. Lemak.